ตั้งจองตั้งหอตั้งเหินกันอยู่ในเวลานี้เนาะ เวลานี้ก็เป็นเวลาดี ตี 3 ปลายมาสักเล็กสักน้อย 6 นาที ก็มาฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งไก่แจ้ง เสียงธรรมแสงทอง ซึ่งดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มาปบมาปะกับป้อออกแม่ออก ป้ออุ้ยแม่อุ้ย ป้อหลวงแม่หลวงเขา รับผิดชอบตั้งแต่วันที่วันเนาะ เป็นวันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ นัดไหนก็ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ นำเอานานาสาระ เอาหันหน่อยนี่หน่อย ปกิณกะพอง สัพเพเหระ ถ้าว่าไปแล้วก็แกงแคอีกเนาะ มาอู้มาจ๋า มาปิ้นเปิ้น ปิ้นกำลังจิตกำลังใจ ปิ้นขวัญใจสำหรับคนที่เปิ้นนอนตื่นเจ๊า ลุกเจ๊าอี้นะ ตื่นเจ๊าตื่นมา หรือว่านอนบ่หลับ ก็เดี๋ยวฟังธรรมตุลุงเตสน์ไป มันตึงหลับไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันปิ้นธรรมกล่อมหลับ นะ ขนาดตุลุงเตสน์เลผอยนะ มันฮิตาหลับในอยู่อะ เนี่ย ความหลับเนี่ย ซ้ำเติมมันก็หาตี้หลับบ่ได้ ปอตะแจ้งอะ มาแต่งมาไขหลับเนี่ย บ่ฮู้คืนฮงนอนบ่หลับนี่ก็มีนะ นอนสะดานะ มันมีเป็นบางวันนะ บางคืนเนาะ อย่างเขาว่าหือตุลุงแล้วกะ โอ้ มันหลับนอน ตัวได้เงินเดือนเท่าใด โห อันนี้นี่ บ่จะว่าอุ่นใจอย่างอั้นเนี่ย ตุลุงรวยแล้วก็บ่รวย แต่ถ้าได้รวยน้ำใจนี่ก็ฮู้หน่อยเนาะ มันใจมันหูมันสอบอะ แม่หลวงเนาะ มันตึงปุตุไข่มันแจ้งเนี่ย แต่บ่เจ้าล่ะ มันจะหื้อบ่ฮู้นะ มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะ การเปิ้นโทรมาก็ใจดีอันนี้เนาะ ก่อนถ้าเข้ารายการนี่ก็โทรมาสองสามสายนะเนาะ มันก็เป็นกำลังใจ ตึงเปิ้นตึงโต เอาว่าเนาะ ตุลุงนี่มันเป็นโต๊ะ มันเป็นโลมนะ มันเป็นโต๊ะ เป็นสุย สุยไปตางดีนะโยมเนาะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 3-4 วันต่อหน้า ตอนนี้ไปหน้าก็เอาธรรมมาเตสน์ให้พองเนาะ ธรรมที่เปิ้นปิ้นเจ้าภาพพอง แล้วก็ตึงหลวงตึงหลายพองอีกอะนะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็จะได้นำเอาพระธรรมเตสนาเนอะ วันนี้จะได้เอาธรรมของแม่แดงอำพรก่อนเนอะ แม่แดงอำพร บุญมาปะ เป็นน้องบ้านแตนดอกไม้ เปิ้นได้น้อมนำเอาพระธรรมเตสนามา 2 ผูก 2 กัณฑ์ด้วยกัน ก็เตสน์วันผูกเนาะ ศรัทธาเนาะ เพราะว่าเอาตึงสองก็บ่ได้อู้เนาะ วันนี้ก็มีธรรมอานิสงส์ตานหาคนตายอีหลอ ของแม่แดงอำพรเนอะ แล้วก็ตึงหลวงตึงหลายอะ ก็มาเตสน์ในเตสนา แล้วก็วันพุธก็ไปแถมอย่างหนึ่ง วันพุธนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากแม่พลอย นะ แม่พลอย เครือธง นะ เปิ้นอยู่ปันตะเกิน ตำบลตุ่นธง อำเภอเมือง จังหวัดละปูน เอา อีแม่ก็ตั้งหน้าตั้งตาหื้อลูกมาส่ง มาถึงวัดถึงวา เปิ้นจะทำบุญขอตุลุงเตสน์ธรรม อันมหาจาตเวสสันดรจาดกสัก 2 กัณฑ์เนอะ ไอ้ดอก กัณฑ์จุโจกกัณฑ์หนึ่ง กัณฑ์มาที ทวนเก้ากัณฑ์หนึ่ง ไอ้ดอก ก็วันพุธเด้อโยมเนอะ แม่พลอย แต่เจ้าก็หลานแม่พลอยดอยสะเก็ดก็โทรมาก่อนนะ บ่ใจ้วันนี้กาตุลุง วันพุธก่อนเนาะ ก็แบ่งบ่ายเวลา วันพุธนี้จะเตสน์ธรรมจุโจก ไอ้เนาะ จุโจก เอา โอ้ มันได้เอาหมื่นละนี่ ลืมไปพอกะแห จะได้เสาะหาค้นหากันเนอะแม่เนอะ วันพุธนี้ธรรมจุโจกกันไป ลูกเจ้าก็ได้ฟัง แล้วก็ธรรมมาทีนี่จะได้ขอความเมตตาประตังพระอาจารย์เอาหลักปุญจา เสียงตุลุงไปกะหา นะ หลวงพ่อก่อน แล้วก็ว่านี่ตุลุงไปวัดพุทธนิมิตมาเนาะ ปิกมา เปิ้นเอาธรรมมาตำไว้หน้าห้อง ก็เป็นธรรมเจ้าภาพของแม่มณีวิญญาลัตน์นี่นะ บ้านเลขที่ 344/146 หมู่บ้านอรุณนิเวศน์ โด ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นก็ส่งธรรมมา ก็ยังได้แกะเด้อนะแม่เนอะ ปุ้นน่ะคงจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์ปุ้นน่ะ นะ ก็ไปตามลำดับเนาะ ไปตามลำดับ เปิ้นว่า เปิ้นโทรมาก่อนหน้าแล้ว เปิ้นว่าขอตุลุงเตสน์ธรรม ดูเหมือนจะเป็นธรรมวิสุทธิญาณนี่นะ ก็ก้อยผอนำกำเนอะ ยังได้แกะเด้อโล ได้รับแล้วเนอะ แม่มณี โยมมณีนะ คุณหนุ่มอยู่แค่ ก้อยลำดับไปตามขั้นตอนเนาะ ฉะนั้นก็ ตามนี่เนาะ สดาเนาะ วันนี้มีตัวจ่วยเนาะ ว่าจะได้อ่านรายชื่อสักเล็กสักน้อยกันเดียวก่อน เจ้าภาพการเทศน์วันนี้เนาะ รวมมาถึงพี่น้องตาจ่างเตอเนอร์ ตาจ่างหนองหล่อง แม่เพ็ญขาวเตี้ย ก็ตามเคย ตานไปหาป้อน้อย ป้ออุ้ยน้อยปัน แม่อุ้ยเงินจินาอิเนาะ ฝากไปตางไอ้ขจรพอใจด้วยเนาะ เอาเนาะ เอาไหว้พระไอ้เกินเนอ จะไหว้พระไอ้ก่อน แม่หลวงไปเฝ้าลุกมาเตินเนอ มันเจ้าอยู่ นอนอยู่เฮ็ดที่นอนหันเกินเนาะ ฟังไปก่อนหลับไป มันต้องลุกไหว้ก็ได้ นอนไหว้ก่อนปิ้นชังแหละเนอะ เนาะ ตามสะดวก ตามอัตภาพไพมันเนาะ เอาไหว้พระก่อน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะ วะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เว ทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอ สะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะ ฐะวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ได้นำสวดมนต์ไหว้พระไปเป๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ จุ่งดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษายัง เจ้าสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธา ข้าพเจ้าตังหลาย ตึงไปในไปนอก ไปในก็ไม่มีครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าเฮาทุกวัดวาอารามเนาะ หื้อได้มีสรีทีฆาอายุมั่นยืนยาว ได้อยู่ก้ำจูปู๋จาวรพุทธศาสนาไปเหิงเมินนานเสี้ยงจิรัติกาลยาวนาน ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหือ เผยแผ่สัจธรรมกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาตลอดไป ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมเนาะ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อหลวงแม่หลวง ปี้ป้าน้าอาวอาเฮาเนาะ ศรัทธาตี๋นจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่ง อันเป๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาต ต้านเข้าคูหอหลังคาเฮือน อยู่เย็นเป๋นสุขเน่อหลวงเน่อ อย่าเจ็บอย่าจน ทำจิตใจ๋สบายสบาย ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิยวาจาอู้ม่วนเจ้าหวาน กับลูกกับหลาน กับเปิ้นป้อง กับเปิ้นบ้านเนาะ หื้อร่าเริงเน่อ จะไปโศกเศร้าเหงาหมอง จะไปเหงาโศกตกนะ หื้อมีความร่าเริงจืนบานหวานใจ๋ บันเทิงในจิตในใจ๋ตลอดเวลาเนาะ มีความสุขกายสบายใจ๋ ยิ้มต่อโลก ยิ้มต่อวันรุ่งขึ้น มีบุญแถมวัน ได้หันตะวันแถมแก่นหนึ่ง ก็แก่นเดียวกั๋นนั่นเนาะนะ ได้ยินเสียงไก่ขันก็เป๋นบุญเฮาละเน่อ ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงก็ได้จัดรายการเนาะ นั่งจัดรายการอยู่ตี้สถานีบุญวัดพระธาตุดอยน้อย ส่งกระแสเสียงไปหลายคลื่นเน่อ บ่ว่าจะเป๋นคลื่นแม่ข่ายใหญ่เฮาก็ดี สถานีวิทยุ ท้องถิ่น คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเจียงใหม่ คลื่น FM 96.0 เนาะ โดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเตปเนาะ แล้วก็ห้องส่งวัดยางกวง โดยมีท่านพระครูปลัดสุรเดช สิริสุวรรณโณ ครูบายางกวงเน่อ ไหว้สาบารมีธรรมเปิ้นเน่อ ขอบคุณตังตุ๊ปีอรุณตวย หรือว่าตุ๊ปีอู๋เนาะ เปิ้นเป๋นพระเจ้าหน้าที่เชื่อมสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย ส่งกระแสเสียงไปหายังบ้านยังจอง อี่ป้ออี่แม่เขาได้ฟังก็ยิ้มแย้มแจ่มใส กะลำได้ฟังแล้วกั๋นเนาะ มันโกลาหลหน่อย ตุ๊ลุงยองไปไหน มันหลายสาเหตุนะ ซ้ำเตื้อก็อินเทอร์เน็ตผ่องเนี่ย เดี๋ยวก็ไฟฟ้าดับผ่องเนี่ย มัน สิ่งตี้แน่นอนก็คือตี้บ่แน่นอน แล้วก็ส่งกระแสเสียงไปตางวิทยุ ปู๊นคลื่นของคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยมีเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อต้านพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝางเน่อ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บุญวัดพระธาตุอุดมเนาะ น้ำบ่อซาวา สำนักวิปัสสนาประจ๋ำอำเภอฝางเฮาเนาะ โดยมีหลวงพี่เจริญ โชติธัมโม ตุ๊ปีเลิน เปิ้นได้เป๋นพระเจ้าหน้าที่นะ เชื่อมสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย แล้วแถมสถานีหนึ่งนะ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินเน่อ จังหวัดเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ วัดฝายหินเน่อ เปิ้นก็ได้เชื่อมสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย วัดฝายหิน ศูนย์ 104.50 นี่ก็ไปไกลนะโยมเน่อ ข้ามห้วยข้ามดอยนางแก้ว ข้ามดอยขุนตาลไปหมดอ่ะ อันนี้ก็คลื่นสำคัญเฮาเนาะ คลื่นเผยแผ่ธรรมเฮา ตี้ได้รับความอนุเคราะห์ เพราะว่าเปิ้นฟังธรรมตั้งแต่เมื่อเจ๊ามาละนะ ว่าหลวงป้อท่านพระครู โสภณบุญญาภรณ์ หรือว่าตุ๊ลุงทอง เปิ้นเอากำบักเก๋าข้ามาอู้ ตุ๊ลุงก็ซุมฟังกั๋นนะ แล้วก็สถานีคลื่นแม่แจ่มด้วยเน่อ แม่แจ่มก็ปุ้น มนต์เสียงธรรม 104.25 เออ อันใจ้แหละ 106.25 โดยมี เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อใหญ่เฮาเนาะ ท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์อุดรเนาะ เจ้าหน้าตี้เชื่อมสัญญาณเฮา ก็ส่งกระแสเสียงไปตังแม่แจ่มโตย และตี้ลืมบ่ได้ก็ 91.0 เนาะ เวียงหนองร่อง เวียงหนองร่องเรดิโอ นะ ก็เชื่อมสัญญาณกั๋นไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะ ทำหื้อตุ๊ลุงได้มานั่งอู้ตี้นี่นะ ก็มาฟังกั๋นไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นำธรรมกำสอนของพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็มีหลายแบบอย่างเนาะ โดยเฉพาะก็คลื่น 96 เฮานี่นะ เปิ้นจะมีวันค่ำคืนของเปิ้น มีก๋านวิทย์ มีก๋านปิดนะ เปิดตลอด เปิดตลอดนะ ถ้าว่านอนบ่หลับก็ฟังไป แต่ว่ารายการสดนี่ก็เริ่มตั้งแต่บ่าเดี่ยวนี้เป๋นต้นไปนะลุงเนาะ เป๋นรายการตี้จัดสดๆ มาเป๋นโตเป๋นปิ๋นนะ โดยตี้ว่าเป๋นรายการแรกของรายการสด นะ ของยามค่ำคืน ก่ำลังจะไปสู่เวลาแจ้ง ซึ่งก็จะเป๋นรายการตี้ว่า ถ้าว่าเปิ้นหลับเปิ้นนอน เปิ้นหลับฟัง หรือว่าฟังไปหลับไปเนี่ย มันเป๋นธรรมดา เวลานี่มันเป๋นอาหารต๋าแต๊ๆ หลับไปฟังไป ศรัทธา ถ้าปะเลียปินโมยโมยก่อนเวลาเน่อ คุณผอมหนักเต๋อ มันบ่เหมือนมวยคู่เอกนะลุงเน่อ เหมือนมวยคู่เอก อันนั้นนี่ปะโธ่ คุณผอมหลาย เดิมพันก็หนักเนี่ยกะ ฉะนั้นก็ว่ากั๋นไปเนาะ ศรัทธาขอบคุณเน่อ ทุกท่านทุกคนตี้เปิ้นฟังกั๋นนะ บางผองเปิ้นฟังบ่ได้ เปิ้นฟังบ่ได้ เพราะว่าบ่โทร นะ โทรก็บ่ติด จุ๊บว่า โอ้ เกิดท้อแท้ใจ๋นะ โอ้ จะไปละความเปียรเน่อ พยายามซ้ำพองนี่ บ่โทร โทรจะหื้อก็บ่ติดนะ ใค่อู้ตุ๊ลุงสักหน้อยอี้นะ บางผองเปิ้นก็โทรมาเห็นนอกไมค์หลังไมค์ก็บ่เป๋นหยังแล้วเน่อ ผองเปิ้นว่า หื้อโทรก็ตื้มโทรฟังอย่างเดียว แต่บางคนเปิ้นก็หื้อมันแล้วใจ๋เปิ้นเนาะ เปิ้นโทรมา เกิดบ่ติด ปะโธ่ เป๋นซาวเต๋อเปิ้นว่า นะ โยมเปิ้นบอกนะ จ๋นเกิดความท้อใจ๋ กับนี่บ่ฟังแล้ว เอ้ย โอ้ จะไปน้อยอกน้อยใจ๋เน่อ มาเถิงติดกำนึ่ง กำมันติดหน้าไมค์ก็หลังไมค์นะโยมเน่อ นะ มันแน่นเหมือนกั๋นนะเนาะสายเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นฟังไป เปิ้นก็หลับไป ปุ้นน่ะ สี่โมงครึ่งบ่ตุ๊ลุงจะเปิดสาย วันนี้สายไกลเน่อ วันนี้นะ สาย 96 สายเมืองฝาง 100.25 เนาะ เกียมไว้เน่อ สายไกลนะ สายไกลก็เกียมไว้ ปอบุญศรีเน่อ ยานน่ะ เอา ต่อไปเพื่อบ่กั๋นเสียเวลาเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงจะเต สน์น้ำเตสน์ธรรมกั๋นเน่อ ก็ยาวพอสมควรอันนี้นะ ธรรมอานิสงส์ตานหาคนต๋าย ช่วงเนี่ยเน่อ ญาติโยมเน่อ ใผยังบ่ได้ตานก็ไปตานเฮ โยมเอ้ย บ่าเดี่ยวนี้ก่ำลังคึกคักเน่อ คึกคักอย่างใดก็หน้าเทศกาลโด ตังเมืองเหนือเฮานี่เปิ้นก็เดือน 12 เปิ้นปล่อยเผตปล่อยผี ตังเมืองใต้ ตังภาคกลางปุ้นเปิ้นก็ว่าวันสารท นี่ ปองก็วันชิงเปรตก้าเนี่ย มันจะเป๋นอะหยังนะ เดือน 12 มีกู้ภาคเน่อโยมเน่อ แต่ว่ามันจะบ่เหมือนกั๋น บ่ได้ ตังเฮานี่กิ๋นสลาก ฮากไม้ ตานสัง ตานตุ่นเงินนี่นะ มันเป๋นอย่างอั้น พองเปิ้นอนุรักษ์ฮักษา กิ๋นสลาก นะ ตานกุยกั๋นอี้นะ ฉะนั้นก็ อันนี้ก็เป๋นธรรมของแม่อำพรเน่อ แม่อำพรเน่อ เกียมน้ำหยาดไว้เน่อ แล้วก็ธรรมของปอทอน ปอทอนก็เอาไว้วันหล้าวันรุ่นเนาะ เป๋นธรรมธาตุคาถา เป๋นธรรมกำเนอะ เป๋นคาถาทั้งนั้นน่ะนะ อันนี้เปิ้นแม่อำพ ร บุญมาปะ หรือว่าแม่แดง พร้อมลูกหลานนี่เปิ้นอยู่แตนดอกไม้จอมต้องนี่บ่ได้ เปิ้นก็ขออุทิศบุญกุศลไปหาป้ออินทร บุญมาปะเนอะ แล้วก็ศรัทธาตึงหลวงตึงหลายเนาะ แม่เพ็ญขาวเตี้ยขาวตวยนะ ตึงหลวงตึงหลายอ่ะ แล้ววันพุธนี้ก็จะเป๋นธรรมของอัน แม่พลอย แม่พลอยดอยสะเก็ด ก่อนไปอยู่ดอยสะเก็ด แล้วเปิ้นมาอยู่ที่ปันตะเกินเนี่ย ตุ่นทงเนี่ยนะ เสียนตุ่นทงนี่นะ ผูกจะเตะตูจกไปตูลูกเจ้าก็ได้ฟังเนาะ เอา เปิ้งประการเสียเวลา เฮาฟังธรรมกันเนอะ เอา ป้อจ๋ารย์มาอาราธนากำหนึ่งก่อน นี่ Nibbanānaṃ yena kālaṃ, brahmaṃ yena kāsayaṃ, pandito taṃ no makaṃ, uddisituṃ dhammamuttamaṃ, paccaṃ ārādhanaṃ karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamanti. Sādhavo ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เจยบาน จึงหื้อตานบ่ ขาด บ่ประมาทเสียศีล ย้อนอาจิณใคร่รอดเวียงแก้วยอดเนรปาน อันสำราญค่ำเจ้า บ่ฮู้แก่เฒ่าชรา พากั๋นมามวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำเมียดมัน อย่ากึ๊ดสอดดั้น เถิงยังงัวควายก๋าน ตังหลายน้อยใหญ่ สละไว้ยังเฮือน อย่าใจ๋เฟือนหยาบยุ่ง สติฟุ้งกุกายา ตั๋วจักปะมัวหม่นเศร้า บ่ฮู้เก่าแนวหนาว บ่ฮู้สาวสืบสนละ บ่ฮู้ต้นแลปลาย เต้าว่าฟังได้แต่ใส บ่ห่อนได้เป๋นยา อดใจ๋ดาฟังที เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ ลำนาเฮาจักไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวต๋ามลาย บัดนี้ต้านตังหลายหนุ่มเฒ่า มีศรัทธาเก๊าเป๋นประธานละ ต่างมีใจ๋บานจื้นจอย ย้อนมีใจ๋ใฝ่ห้อยคุณนา เถิง ผู้ไกลกาพรากหน้า ต๋ายจากโลกลาเมืองคน มาสร้างกุศลบุญก่อ เปื้อจักอุทิศต่อไปหา ผู้มรณานี้ เฮาก็หากเป๋นเก่ากองดี อันว่าคนต๋ายนี่ กล้าพรากหน้าจุมปูปาเอา อาตังวงศาปี้น้อง มีใจ๋ห่วงข้องอาลัย เถิงจักรักกั๋นเปียงใด เต้าฟ้าก็ยังจักหื้อผู้ต๋ายว่ายหน้าคืนมา แม้นมีญาติกาน้อยใหญ่ จักฮ้องไห้บ่เหือด น้ำต๋าเป๋นสายเลือดแดงแพง คนรักแปงม้วยมอดก็บ่รอดคืนมา หรือจักกะเอาคำขา สายสร้อยแหวนใส่ก้อยหวั่นไหว หรือสัมปติใต้ปื้นฟ้า ตังจ๊างม้างัวควายไร่นาลาย กำไว้เขตฮู้ หรือว่าของวิเศษนานา ตังเกหาและผาสาท หื้อคนมรณาตเป๋นผี คนต๋ายนี่กล้าพราก บ่อาจจักลักเอาตวยไปได้ เต้าเว้นไว้แต่ผลบุญ ดังเฮาจักมาตาหนุนโอกาส หลั่งน้ำหยาดไปหากั๋นว่า ผู้ มรณา กล้าพรากมีมา บ่มีวิบากเหลือหลาย บุญนั้นย่อมหมายไปรอด ผู้ม้วยมอดมรณา ส่วนอันว่าสัตตาตังหลายมวลหมู่ อันมานั่งหรือว่านอนอยู่ฟังธรรม